Zaucna bam gaymei meic guayna ta kaipouc Ravguangc zanc khou ruina neihla zaeng gaymei Palm Sunday tuang greetings ti e. Kumna sei hei zaucna bam gaymei meic guayna khou, sei Bam Jisu Khrista ruina Jerusalem khou guang swna gutmei kum aniu tuang panty khou ne meic guayna rih ngammei tuang panty khou lungmei sw kandi o na kum salou ni e. Kumna sei aniu meic guayna zaucna bam gaymei guay, Palm Sunday hei tabui tuang cho? Palm Sunday hei aniu mpeyna kha tingkum gei si aniu observe sw guang the. Kumna kapary ni thay ngam the. Kummei tiki sei aniu Palm Sunday swna bammei hei aniu tuang panty khou tabui tuang significance, tabui tuang kabah, aniu khang kabah naina cho? Aniu khang tabui tuang gangmei naina cho? Aniu tabui zaeng mi swna bam tuang? Ramei tei aniu Palm Sunday ta keyna bammei katuang significance akhat akhat thu naina mi hei, pat bammei kaguay hei kabah naina pat bam tuang e twmei meic guayna khou kum salou ni e. Kalam thu sei meic guayna ruina thanna bammei hei, Palm Sunday khou tabui zaeng khou ruina tadanv nui sinna Hosanna kauc bam tuang? Nang kha puri thanna za le, Palm Sunday khou tadanv nui ramei tei baihmei rui Hosanna kauc nuh mak dai? Kalam thu Bible tuang time khou, Bible ganv khou tadanv nui sinna Hosanna twna kauc kamei tei aniu sei Matthew chapter 21 verse 1 khou ruina 11 tei pakey the aniu how. Bam Jisu Khrista ruina Jerusalem dang na guangmei ganv khou kamei rui kaziap ganv nei ta ndiulou lana, kuanniam tei la guang khang ndiulouna kamei tuang pary tei aniu how e. Kumna sei mi tuang Palm Sunday tuang passage hei thu Gospel padeih tei nai ngam puni de. Kamei kamei rui hymei katina katuang bai bam nuh e. Kummei tiki sei ai meic guayna khou salou nimei thu, tabui zaeng khou rui sei Bam Jisu Khrista ta Palm Sunday khou aniu tadanv nui ruina Hosanna kaucna bam tuang? Tadanv nui tuang significance tabui cho? Tabui zaeng kaniw guay phey bamlou bam tuang? Tabui zaeng khou ruina asei kuanniam Jisu Khrista rui dungcna Jerusalem khou gut tuang? Mi tuang lam kathumhna khou hei, mi tuang significance kathumh, kabah kathumhna hei aniu meic guayna khou kumna duina na kumna raclou taanv puni. Tadanv nui sei takla sa kum kuna meic guayna ruina thanna bammei hei tabui zaeng khou rui tadanv nui rana mi hei sinna bam tuang cho? Kalam baihmei khat sin mak e. Tadanv nui hei tabui zaeng khou sei Palm Sunday khou kathiuna sin bam tuang cho tw tiki, Bible time sam OT ganv khou, namei thei Israel kandih khou hei, kabam kathuina khou hei thingnui baihmei ni nai de. Tiki nai gei liangmei, mpham mphamei, kabam kathuina khou nai dut duimei tuang thingnui hei Palm, tadanv bang e tw aniu guay the. Mei tu desert gei e, kum timei zaeng khou ruina sipung ram khou thu Palm bang hei, tadanv bang hei gei timei zaeng khou ruina kaniw khou nai naimei tuang nui tei silana sei Hosanna twna mi tadanv nui hei sin tuang e tw aniu meic guayna how puni. Nang thingnui baihmei ni sin bam nuh de. Nai naimei sei aniu thowkumhmei rui pagin sin e, ramei thowkumhmei rui nui sin e. Kalam aniu Palm tuang nui tei luimei tina, tiki aniu baihmei tuang thingkuan ni sin bam nuh de. Tiki mi thingkuan sinmei tabui tuang kabah cho tiki, neihlamei lianmei tuang e ti tuang e. Jisu Khrista rui sei aniu khang lungc guanglou lana kamei sei hei guang swna Jerusalem khou gut lana sei aniu khang theicloumei nganvna kati hei kamei rui lungclou nimei khang tei aniu neihlana Bam Jisu Khrista lungc guangmei ti hei Jerusalem khou gutmei tei aniu thuanmei tuang e ti tuang e. Kum lana reyliang khou mi hei thingkuan aniu Hosanna kaucna kathiu numei neihlamei lianmei tuang de. Kumna OT ganv khou ni zauc e thei, Leviticus kathumh tuang rekdei khou zaucmei ganv khou Israelmei nunc ruina changkai ngai, samei tu Festival of Tabernacle twna sa e, changkai ngai nunc ta, nungc tei tadanv nui, tadanv kuan sinna ringhpouc nang Ravguangc hu khou nang neihla o twna hylou e. Kummei zaeng khou sei mi hei tadanv nui sin bammei ramei thingkuan sin bammei tabui tuang significance cho tiki neihlamei, neihlamei tuang lwn de mei kumna reyliam khou samna salou ni e. Aniu kaganv tingsaeng mak khang dui duina kumna salou ni the. Kaneimei khou ruina tadanv nui hei ramei ti thingkuan sin aniu Hosanna kaucna bammei rih ngammei tuang victory, victory rih ngammei tuang lwn e ti tuang e. Aniu ntaw ganv khou thu sang daihmei akhat ti hei, officer ganv khat ti hei, aniu welcome swmei ganv khou red carpet, aniu carpet hangmei, mi ru khou tei tagut khang aniu guay ntaw thu sw the. Tiki OT ganv khou ne, mi tu ni tadanv nui sin dat mei e. Takammei Bible tuang time khou OT khou na ram makmei, Rommei rihpui general ruina mei rih sw ta lana rih ngam guangmei ganv khou kaniw guay ruina tadanv nui ruina mi khou tei bamlou e twna sa e. Tadanv nui rui bamloumei ru khou tei kamei ruina tagut puni e twna sa e. Kalam thu rih ngamna guangmeipu khang honor swmei tuang, chakhwang champouh swmei tuang, mi hei rih ngammeipu ding the. Rih ngammei tuang lwn lianna mi hei palm leaf, tadanv nui hei ne kumna mi tei bamlou e ti tuang e. Kum zaeng khou sei tadanv nui sini bammei ramh baihmei tuang significance ramei, neihlamei khatni rih ngammei tuang khudam symbolic swmei tuang e twmei guayna khou kum salou ni e. Kum zaeng khou sei aniu mi tuang Palm Sunday swna swna aniu hei ne, neihlana lung khang nai e, neihla thayna lung khang nai e. Aniu tuang panty khou nthiammei rih guay tei aniu na rih ngammei tuang panty khou lung khang nai e twmei mi hei reyliangmei kum salou nimei tuang the. Kaneimei khou tadanv nui na ramh makna, zaucna bammei maansei crowd hei zumei tei ruina Hosana kau lana, tadanv nui kathiuna thowkumhmei ruina, takumhmei ganv khou thowkumhmei maansei rui katuang forehead luak patlouna, katuang phey khou naimei tei luak patna bamlou e chang khou, mi hei tabui tuang cho tw tiki, phey bana aniu meic gayna thay e, nang tuang kungdiangmei tuang puat khat the, kaganv kathuina khou nang pat kei nuh makmei, aniu zing khou ni, zip khou ni, ngin zaga ta khou ni, tabui tuang bam khou puni aniu bammei ganv khou puan rai hei piu e. Tiki Jisu Khrista rui Jerusalem khou zauc kauhna gumei ganv khou puan luak pat lana, phey ban luak patna kaniw phey ngana bamlou kamei tei tabui tuang cho tw tiki, aniu khou naina bammei kaguay tei Ravguangc khou tiipatlou kamei tuang significance, tiipatlou kamei tuang symbolic swmei tuang the twna sa e. Aniu pumc, aniu tuang du, aniu tuang ganv, aniu tuang naina bammei kaguay hei Ravguangc le atuang ramh mak ding e, nang khang de, nang tuang de, apumc hei nang khang tiipatlou the twna aniu mi tiipatmei tuang lwnlianmei tuang significance e twna sa e, phey bamloumei hei. Kum zaeng khou sei aniu mi tuang Palm Sunday khou na zaucna taimei ramh makmei aniu guay tuang panty khou ne, Jisu Khrista aniu tuang panty tiipat changna lungmei tuang maansei nunc sw khang kage nai e. Mi lungc kani thei, aniu tuang panty hei nang tiipatna lungc kani thei, sei Palm Sunday tuang significance kabah ge mi tei aniu tinthui the tw tuang e. Kaneimei khou ruina, an act of good characters or humility. Nang tuang kheiliak gaymei tuang lianmei lwn e twna sa e. Ramhmei thei nang tuang liu kei niamh keimei, chakhwang champouh swmei lianmei tuang the twna sa e, phey bamloumei hei kaneimei khou ruina. Nang khou naimei guay tiipatloumei khat the, nang tuang kheiliak gaymei, liu kei niamh keimei tuang lwn lianmei e tw tuang e. Oti ganv khou zauc e thei, kaneimei tuang guangc, chakiu tuang ruhna kathumh khou zauc kei e thei, suamthanloumei guangc Jehu tagutmei ganv khou kaniw rui phey bamlou kan e twna sa e. Mi khou tabui cho tiki guangc ti hei chakhwang champouh swmei, liu keimei, mi hei lian tuang e. Kum zaeng khou sei mi hei aniu tuang panty khou ne, chakhwang champouh swmei, liu keimei, lungsu kadanmei, Jisu Khrista ta aniu mi nai khang, mi tuang khudam hei, mi tuang symbolic swmei, mi tuang significance swmei thu, aniu guay hei ne liu kei niamh kei khang nai e. Jisu Khrista ta kalatdanv piuna chakhwang champouh swna lung khang nai e. Sei aniu Palm Sunday swna swna mi tuang significance guay aniu laalou mak ge thei, aniu khou nai mak ge thei, nsa de tei kum salou ni e. Nkhamhmei kathumhmei tuang point khou ruina, kuanniam, gada twni sa e, donkey twni sa e. Tabui zaeng khou rui bam Jisu Khrista rui ramh baihmei khat sini prepare sw makna, guang lana kamei rui kuanniam kapahna dungc kamei tabui khou rui sini tw tiki, mi hei bam Jisu Khrista lungc guang mak khou ruina, kata puanc bam mak khou rui 2000 years back, Zakaria chakiu tuang chakiu khou hyloumei tuang lat tei tina fulfill swlou khang, kamei kuanniam khou dungc guang tuang e tw tuang e. Kalam thu, kum sa e, Zakaria chakiu tuang chakiu khou tei, neihlau, neihlau, Zionmei nunc, neihlana kau o, Jerusalemmei nunc, zauclou, nangniw guangc tei guang pw the twna sa e. Kamei rih ngamna guang pw the, tiki niamhna kuanniam khou tuangcna guang the, kuanniam launa khou tuangcna guang the. Bam Jisu Khrista rui sei lungc guangmei hei thu, kamei kuanniam khang dungc guangmei thu, Zakaria chakiu tuang chakiu tei fulfill sw khang kamei mi hei kuanniam kapahna dungc guang tuang the. Kumna kaneimei khou rui act of humility, liu kei niamh keimei. Jisu Khrista guangmei hei liumei tuang lwn swna theihmei nganvna, nangniw khang ruina ai atuang panty hei kat patlou lana, theiclou ni, theiclou nimei pu thi de, theiclou khang guang tuang thi de twmei tei lianlou khang, kamei ruina gada hei kapahna, kuanniam hei dungc tuang e twmei ni guay how e. Kum zaeng khou sei hei aniu hei ne, aniu tuang kheiliak hei, bam Jisu Khrista tuang kheiliak tei aniu ni lay nzei lana, nthiammei aniu guay tei tidai nuhmei, ngam sw nuhmei, hei guay tei aniu nthiammei khou rui rih ngam lana, aniu tuang panty ni liu keimei tuang panty khou, Jisu Khrista rui liu kei lana theiclou kamei kum, theih khang guangmei kum, aniu tuang panty khou ni liu keimei tuang panty khou hei lung khang asei Palm Sunday khou rui para laa khang nai e ni kum salou ni e. Hei tang khou rui act of peace, gada khou kamei dungc guangmei hei liu keimei na ramh e. Zakaria chakiu tuang chakiu fulfill swmei na ramh e. Tiki thu act of peace, nchu nzakmei, ai thu rih sw khang guang tu ramh e. Takuanh hei aniu tabui tuang cho tw thei, takuanh hei rih swmei tuang khouringh e twmei thei e. Bam Jisu Khrista sei kamei guangmei hei rih sw khang guang tuang e ti thu, kata zauczihmei nunc guay ta kamei rih sw khang guang tuang e ti thu, kamei ta kuan dungc ni tuang khwan e. Tiki kamei rui kuan niam kapahmei thu, ai thu rih sw khang guang tu ramhmei de. Nangniw khang chuzaenghmei tiilou khang, peace, chuzaenghmei phungc guang khang ai guang tuang di de. Kumzaeng khou rui sei hei Bam Jisu Khrista rui gada khou dungc guangmei hei aniu khang sw rih khang ramhmei, mei tei nangniw khang chuzaenghmei phungc guang khang guang tuang e. Kumzaeng khou sei aniu hei ne, Bam Jisu Khrista thei lailuimei swna aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang society khou, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang church khou, aniu tuang country khou, nang ne chuzaenghmei phungc guangmei, chuzaenghmei tiipat ngammei tuang agent khat swna lungh khang kage nai e twmei aniu meic guayna khou kum salou nimei tuang the. Padeihmei khou, gada hei tabui khang kamei Jisu Khrista kapah tuang cho tw tiki, mi hei ganv khat khang siamruai taanv talou khang ai guang tuang di de twmei tei lian khang mi kamei kuan niam dungc tuang e twna sa e. Aniu gada hei thay ramh baih kha ramei kamei puat phungc khang na di the. Nang rui phungc ngam makmei tuang puat tei kamei rui phungc a talou puni. Ching kaphat kuna bammei, tabui tuang ngin chagamei nunc guay tuang puat phungcna bammei tei gada rui mi ganv kha di phungc kan e. Na Jisu Khrista rui kamei gada kapahmei hei ne, ai ni nangniw tuang puat rih tei, nangniw tuang paap puat rih tei nangniw rana phungc ngam makpui zaeng ai phungc khang guang tuang the de, ai guangmei hei. Kamei mi tei kumna gada kapah tuang e si tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, aniu tuang panty khou ne, sei maansei khat khang Bam Jisu Khrista rui demonstrate swlou kamei, liu kei niamh keimei khou ganv khat tuang puat rih phungclou khang sei gada kapah guangmei kum aniu ne, ganv khat rui nang khang siamruai swloumei ta na ramh makmei, nang rui na, ai ni maansei khat khang siamruai swlou ni de twmei tuang attitude si nai lana, aniu mi tuang kheiliak tei nai lana sei Palm Sunday khou rui aniu khang mi tei para kathat lana ta gu khang nai e ni kum salou ni e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, sei Palm Sunday khou rui na sei aniu Jisu tuang kheiliak, Jisu tuang character guay tei lay nzei lana, liu keimei khou, chuzaenghmei khou, khat khat tuang khalou thaymei khou mi aniu guay ni lungh khang kage nai e ni kum salou ni e. Nang Palm Sunday azuh sw guang nuh e. Palm Sunday hei bu tingkum hei zu the ai sw guangmei tu bam nuh e. Kummei tiki sei Bam Jisu Khrista rui aniu khang lianlou kamei tuang significance hei guay tei nai mak ge ta aniu khang gang mak ge ti tuang e. Tadanv nui hei tabui tuang chau, neihlamei lianmei tuang e twmei aniu how e. Rih ngammei tuang panty khou lunghmei tuang kheiliak the, lun lun the twna how e. Nang khou sei Jisu Khrista ta lungc guangmei nang neihlamei mak ge the, nang Jisu Khrista ta laalou mak ge tei, Jisu Khrista ta laalouna nang neihlamei nang khou mak ge the, Palm Sunday tuang kabah mak ge ti tuang e. Nang thiammei khou rui na nang bou kei dat, bou kei dat, nang tuang panty khou rih ngammei tuang panty khou lungh mak ge the, nang khang mi tei gang mak ge. Nang khou liu kei niamh keimei tuang lungning makna daih riu swmei rui padikna bammei the, asei Palm Sunday tuang kabah tei mak ge ti tuang e. Jisu Khrista rui liu keimei kum, hei tangv khou Jisu Khrista rih ngam kamei kum, Jisu Khrista rui na gada kapah kamei dungc kamei chuzaenghmei, rih khang ramhmei, ai ni khang mi tuang baanv kandih khou chuzaenghmei peace phungc guang tuang e, tiilou khang guang tuang e twmei tei aniu hei ne, aniu khou chuzaenghmei mak ge the. Sei Palm Sunday sw bammei tuang kabah hei aniu makna taanv puni e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, sei Bam Jisu Khrista rui na guangmei khou aniu kata neihlana riulou lana aniu guay tuang panty khou na liu kei niamh keimei tuang panty, ganv khat khang siamruai swloumei tuang panty khou, chuzaenghmei phungc patloumei, chuzaenghmei tii guang ngammei maansei tuang panty khou sa aniu lungh bi ganv khou, sei Jisu Khrista rui aniu khang mi tuang baanv kandih khou pualou lana aniu khang theiclou khang, sei ryanra khang na katuang panty tiipat khang guangmei tuang chaeng kamv khou sei aniu Palm Sunday reyliangmei tuang tingmei khou para laa tow nimei thu, Jisu Khrista khou nai kamei tuang kheiliak kaguay, katuang significance, Palm Sunday tuang significance guay tei naina aniu ni lungh pui ganv khou nthuihmei Christian, gaymei Christian sa lungh puni e twmei guay ni khou kumna kariakloumei tuang the. Zaucna bammei guay khou, Jisu Khrista khou nai kamei tuang liu kei niamh keimei, neihla thaymei, rih ngammei, chuzaenghmei, tiipat ngammei ti kum aniu meic guay ni khou ni naimei sw kandiu tho. Zaucna bammei guay khou Kaipouc Ravguangc rui bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.